मैं अनाड़ी तू खिलाड़ी, मैं अनाड़ी तू खिलाड़ी। ए यार, लेण कतरी देर में आएगा यार, कुड़े जाणू मोटर चलाणी मारे। रस को पाई दूं ने फिर लसण में ही पाई दूं देखां यार, नी तो किन वताड़ लूं देखां। एक वणी यार राशन दान वताड़ू यार, वणी ने थोड़ोक लसण रे बारे में ज्ञान भी है, वो हर साल आवे, विने ही वताड़नी पड़ेगा। ए लड़के, जा अपने पापा को बुलाती। ओ, सापा वाला दादा, मारा बजीन मलणू है नी तो ऊपर जाणू पड़ेगा। 17 साल वई गया वणन मरिया ने तो। ओह, हमको माफ करती, हमको पता नहीं होती कि तुमको 17 साल हो जाती। अरे मने नी, मा बजी ने। ओहो, माफ करती, तुम्हारे बजी ने होती 17 साल। जाओ, अंदर जाके हमारे लिए धन दौलत और रुपया लेके आओ। धन दौलत रुपया? यो कई यार, यो मांगवा तरीको है के यार यो? धन ने दौलत रुपया, गऊं मांगणा कण के गया ने, धन दौलत रुपया दे दो अणा ने। जिम्मण दूंगा खाली एक कटोरी। ये जिम्मण क्या होती? आजकल अणा मांगवा वाला रे भाव बढ़ी गया। धन दौलत दे दो अणा ने, जिम्मण रू मालम कोनी। अरे यार, पर ये अबार के लेवण मांगता वेगा यार। कायो, थे अबार के लेवण मांगी रा? हमको खाने के लाले पड़ती, इसलिए हम तुमसे धन दौलत रुपया मांगती। अरे अच्छा, समझी गयो मु, अबार होरी आई री अणती होरी दान मांगी रा थे नी। अरे यार, होरी भी गण देर है यार। अच्छा था पेला आई गया नी, जाने के पेला पेला शक्ति ले लां, फिर बाद में डबल आई जावांगा। हम डबल डबल नहीं आती, थोड़े दिन तो बाद ये गांव हमारा होती। गांव थारू? एक जापेट री वेली है नी, वणा पटेल बा ने पूछी ले, वणा रो गांव है यो। ये पटेल कौन होती? पटेल? थने ने थारे देश ने खरीद ले, अतरो पयो है वणी पटेल कने। फिर तो उसका घर तुम हमको बताती, हम तुमको छोड़ देती। नी, वेरे घरे नी जाऊं, पेला ही मारे ती पया मांगी रो, और क्यां देखी लो, माते आई गयो तो वहां ज मारेगा। चलो, उसका घर बाद में दिखाती, अंदर जाके धन दौलत रुपया लाती। एक वाटकी गऊं दूंगा, वेरती एक दाणो ज्यादा न दूंगा। हाँ, ये गऊं क्या होती? तुम हमको धन दौलत रुपया नहीं देती, हम तुमको गोलियों से छल्ली कर देती। नाना छोरा रमत्यूं ने दीवारी पे री बंदूक लईन मन डरई रो। अणी में टिकड़ी है कोनी। ये दीवारी पे की बंदूक नहीं होती, ये AK-47 होती। ई मंगता ही AK-47 राखवा लाग गया। टापरान वक्की जायो थाना, ध्यान रखजो। ए, टापरा क्या होती? तुम हमको सीरियसली क्यों नहीं लेती? हम आतंकवादी होती। अच्छा, तो था आतंकवादी हो? था आतंकवादी हो? हाँ, हम आतंकवादी होती। तुम हमसे अभी तक क्यों नहीं डरती? इने लागी रू के मु एते डरियो कोनी, पर मु डरी गयो। एक काम करूँ, एरती अबार वात करो तो न, इस तरे ज वात करूँ। ठीक है, ठीक है, हाँ। ये तुम क्या बड़बड़ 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 करती? अरे यार, अणा मंगता रे भाव बढ़ी गया। जाओ, नी दई रो, मु थाना ने एक वाटकी गऊं नी दई रो, जाओ, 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 वे कर लीजो थानती। ए, चुपचाप हमको धन दौलत रुपया दे देती, वरना 3 दिन बाद तुम्हारा टापरा किसी को नहीं मिलती। का? मह टापरू कणन का नी मलेगा? गाम में फर्स्ट में साले मह टापरू, ठीक है नी? क्योंकि हम इसके ऊपर बम गिरा देती, तुम्हारे ऊपर भी बम गिरा देती, तुम छल्ली छल्ली हो जाती। अरे जा रे, ये हुतरी बम तो न फोड़ दे तू। ध्यान रखजो हो, हुतरी बम फोड़ो नी तो क्यां वही गाम बारते फोड़ दो, या फिर वही मां कुड़ाड़ी मत फोड़ीजो, हुकलू पड़्यू है। तणक्यो उड़्यो के भाई हुकला मा अबार अंगारा उठी जागा। ढांडा ने कई खवाड़ूंगा मु? ये ढांडा क्या होती? ढांडा माने तुम। अच्छा, ढांडा माने हम। हम ढांडे हैं, हम ढांडे हैं। हाँ, था ढांडा हो। हा हा हा, हम ढांडे हैं। चलो, अब ढांडे को धन दौलत रुपया देती, नहीं तो ढांडे तुमको छल्ली छल्ली कर देती। अरे, ढांडा ने के धन दौलत थोड़ी दे के, ढांडा ने तो सारो लाके। रुको, हम उठाड़ो से सारो लईन आऊं। सारा बहुत कीमती होती। जाओ, जल्दी लेके आती, हम यहीं पे रुकती। एक काम करो, आपणा एक कुड़ा वाटे सालांगा न, जेरी दे दूंगा थान सारो। अबार तो दूसरा घरे मांगीन आओ। नहीं, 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 फिर तुम बात पलट जाती। सालती, हम तुम्हारे साथ कुड़े सालती। अरे यार, अबार लाइट नी आई न, अबार कई करूंगा जाईने यार। पर अणी बेवकूफ ने भी सारो देणो। ढांडा क्या बड़बड़ बड़बड़ करती? ये बेवकूफ कौन होती? तुम हमको बेवकूफ बोलती? नहीं, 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 ढांडे को बेवकूफ बोलती, ढांडे को। अच्छा, ढांडे को बेवकूफ बोलती, यानी कि ढांडे हम हैं, तुम हमको बेवकूफ बोलती। बहुत अच्छा। तो आपणे सारो लेवण साला? ठीक है, चलती। ये देख लो दादा, एक बात न्याज नक्की कर ला, सारो दूंगा नी बे, मु गऊं न दूंगा। हाँ, ठीक है, मत देना, हम पटेल के वहां से ले लेंगे। वाह वाह।